Yo, may kaguapo ba nga tolay nga nasita kun. O, kurug yan. Oo, pinakaguapo. Masalamin ku ta labak ta kwa. Brownie, Brownie, nga tulang kalawan kakasta, o. Nga kun e, asus, gunak-gunak da ya sekatur nak nikaw. For meaning wangga e. Awan sa metalan nikaw. Ikwak laman. Marayang makasakta sikaw, anak? Teka. Anni gustu nu? Lumaban tan gera? Ha? Nakkagi, ginuddu kayu. President Putin, iatras mi tropa mi ran. Kargadu na kakatigin, ha? Mari kayat. Atakach uli presidente Ukraine. Ni mawada laman. Sila kattu nay maganna ya tolay nga golpe gupul na. Iatras mun ke la pay, ari mu kakata yan. Anne mevulun nikami makifiesta sa abet, ha? Oo, mevulun nak. Pare, mevulun ngin. Umang aku engkang kene ku e. Mako. Iskilala ke anak kun. Matolay be gera la gun. Baway kira suportan nikami. Ikami ya paru-paru je. Ibig sabihin je, ginuddu kami.